Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Ижкарысь ипподромын ӟеч выжыё пудоез возьматонъя адӟытон ужаз. Со радъяськылэ шаерамы ӟеч выжыё пудо вордонэз азинтон, тужгес но устоосыз пудоосты быръён но возьматон вылысь. Фермер Россиез сюдоз. Та веранэз тросэз янгышен лыдъяло, но музъемез тодӥсь-валась адямиос гуртъёслэн инъетсы луо. Вуыломы Кизнер ёросысь Аргабаш гуртысь фермер доры. Дано ошмесо шаер, шуиськомы вордӥськем палъёсмы сярысь. Но музъем улысь потӥсь юзмыт вуос адямилэн юртъер котыраз усьтӥсько ке, данъяськем интые йыр висьыны кутске. Асьсэ бусыосазы кыед поттӥсь гурт возёсъёсты та ужез нуны лицензия басьтонлэсь мозмытоно. Со сярысь огкылэ вуэмын толон Кун Думаысь агропром огетъя комитетын ортчем котырес ӝӧк сьӧрын пумиськонын. Ужпумез ӝутӥз Удмуртиысь Кун Кенешлэн тӧроез Владимир Невоструев. Солэн верамезъя, туэ 1-тӥ пӧсьтолэзьысен быдэсъяськыны кутско 485-тӥ федерал катэ пыртэм воштонъёс. Соосъя жуг-жаг поттон ужен вырись предприятиос лицензия басьтыны кулэ. Но жуг-жаг пӧлы пыртэмын кыед но. Озьы ик катъя гурт возёсъёс но гидъёсысьтызы кылем-мылемез бусыосы поттон понна лицензия басьтоно луо. Со понна шаерысьтымы гуртоослы гинэ 180 миллион манет коньдон шедьтоно. 7,5 тысяч каждый лицензия. И солэсь сяна ещё дышетыны кулэ вал 1000 механизаторъёсты, лэсьтыны, шуом, хранилищеос кыедлы. И вот толон со бордысен трос вераськимы. Андрей Константинович Исаев та вераськонэ тоже пыриськиз, председатель комиссии, и кутӥмы решение, предложение пока, чтобы сельхозтоваропроизводительёсты освободить карыны, если соос сое только лэсьто, асьсэлэн лудвылазы потто. Ижкар ипподромын туннэ гурт пудолы сӥзем 33-тӥез адӟытон ортчиз. Тужгес ӟеч скалъёсты, ужпиосты но чорыгъёсты адӟыны быгатӥзы Москваысь куноос, Ижын улӥсьёс но асьсэос гуртоос. Гурт удысэз азинтон ужын берло аръёсы элькунмы бадӟым вамыш лэсьтӥз, сое возьматэ та адӟытон но. Туннэ шаерамы ӟеч выжыысь пудо вордӥсь ог 50 пала заводъёс но репродукторъёс ужало. Ӟеч тыршо кидыс будэтӥсьёс но, йӧл поттӥсьёс. Гурт только мынэ азьлань. Если сравнивать кароно ке 2000-тӥ аръёсты, ку 2600 литр кыскиськом вал йӧл, и али уже 2016-тӥ арын кыскиськом ни 5600 литр. Со, конечно, уж, кудзэ нуо туннэ селекционеръёс, шуом, наука, сельхозакадемия ужа та бордысен. Со сётэ, конечно, результатсэ. Но тырмо шуг-секытъёс но. Соос пӧлын эстӥськонлы но техникалы будӥсь дунъёс, егит ужасьёслэн тырмымтэзы но йӧллы дунъёс. Со бордысь уго гурт калыклэн уксёез потэ. Всё хорошо, да, по году надоили 7362 на корову, то есть европейский удой, можно сказать, но заработать денег не можем пока, ну, цена так, маленько. А сколько сейчас сдаёте? 10 тонн сдаём. Нет, цена. Цена 19,80. Элькун тӧроен чектэм программа чотын та малпанъёс но улонэ пыӵалозы, шуо гуртоос. 2020-тӥ арозь элькунмы 1 миллион тонна йӧл поттыны кулэ. Гуртоос та чектосэз лыдэ басьтыса ужало ни. Йылто пудолэсь лыдзэ, ӝуто выль гидъёс. 5–7 процентлы тросгес кыскыны малпаськом. Со пока тани 4 толэзь, 5 толэзь ортчыса адӟиськом, что ми планмес тырмытӥськом и кыскиськом умой. Туннэ кыскиськом 21 литр одӥг йырлы. Со, мон шуысал, умой цифра туннэлы. Элькунмы йӧл сяна озьы ик кунян, парсь, курег но курка сӥль поттэ. Вань чорыг будэтӥсь эштосъёс но. Та удысын трос тодон-валан люкамын ни. Озьы 3 ар куспын карп 3–4 килограммозь будэ но магазинэ вуэ, шуо ужасьёс. Чорыглы тоже кулэ шуныт гужем. Пӧсь ке, тоже умой ӧвӧл со. Вуын кислород но мар но ичигес луэ, соин курадӟе чорыг будэтыны. Нош кезьытын озьы ик трос сие, нош привесэз ичи луэ. Кунмылы пумит юнматэм санкциос туннэ но палэнтэмын ӧвӧл ай, но гуртоослы со одно ик пайда ваяны быгатоз шуыса шаермы ӟеч тодэ. Соин ик котькудӥз но кивалтӥсь туннэ эштосэз азинтон сярысь сюлмаське. Роман Вагинов, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Фермер Россиез сюдоз. Кылем даурлэн пумаз вӧлмем та веранэз туннэ тросэз янгышен лыдъяло. Гурт удысын нырысетӥ инты коллектив хозяйствоослы сётыса. Но фермерлэн данэз ӧз кулэсмы. Музъемез тодӥсь-валась, гурт ужез яратӥсь адямиос гуртъёслэн инъетсы луо. Кизнер ёросысь Аргабаш гуртысь фермер Александр Семёнов гуртсэ быронлэсь утиз шуыны луоз. Фермер возёсэ вуылӥз Юргис Алексеев. Александр Семёнов фермер хозяйство кылдытӥз 9 ар талэсь азьвыл. Вордскем гуртаз, Аргабашын, гурт возёслэн куашкамез гуртлэн улоназ соку ик шӧдӥськиз. Адями угось ужтэк кылиз. Шапак соку Александр гуртсэ утён борды басьтӥськиз. Калыкен вераськиз, огкыл шедьтӥз, уж борды басьтӥськизы. Соку техника пӧлысь одӥг гинэ тракторзы вал. Туннэ со шимес уйвӧтын кадь потэ ини. Угось 9 ар ӵоже быдэсак выльдӥськизы, котькыӵе техниказы вань. Басьтӥськомы со, адями мед каньыл ужаны мед луоз. Чтобы адями бусые потӥз ке, мед шумпотса, мед ужоз со. Мылкыдыз мед луоз. Да, мылкыдыз мед луоз, мед ужаны. Туннэ фермер возёс секытэн ке но пыд йылаз султӥз ини, хозяйствоын 25 адями ужа. Уж вань. Адями ужаны тырше. Соиз шумпотӥсько, что адями уг ю шуса, вот в чём дело. Ужасьёс кивалтӥсьсылэсь тыршемзэ, мылкыдзэ валало, азязы пуктэм ужпумъёсты устолыкогес быдэсъяло. Лучше луиз ини, да. Ужаны умой, техника выль ваньмыз. Ужан капчигес луиз ини. Желание вань ужаны. Бо мар не ужаны, если вармы. Гуртын вордӥськемын бере ни, марымын, ужаськом ини. Фермер возёсын 300 йыр сюро таза пудозы. Отысь 100-эз кысконо скалъёс. Матысь дыре 200 йырлы скал гид пуктыны малпало. Али пудолы ю тысь изо ке, азьланяз комбикорм лэсьтон борды но басьтӥськыны чаклало. Со но гуртоос сярысь сюлмаськыса, адямилэсь ужзэ капчиятон, уждунзэ будэтон понна. Асьсэлэн пилорамазы вань, корка пуктыны мылкыд карисьёслы дунтэм материал сётыны дась. Ужасьёслы турын, ю тысь, техника дунтэк висъяське. Уждунэз но будэтоно вал, уггес на пӧрмы. Техника басьтэм понна чаклам субсидиосты но басьтыны ум быгатӥське, но киосмес ум лэзиське, шуэ фермер. Мон просто-напросто азьласькем ужме яратӥсько. Гуртты яратон. Да, гуртты, музъеммес яратӥсько. Со понна ик ужаськом музъемын. Если мар ке но ке ӧз яраса ке, ужаса мон хозяйствоын. Туж секыт ужез со. Гуртын фермер хозяйство кылдэм бере тымет но рос-просгес луиз. Чорыг лэзизы, жаляса верано, паланысь йыртэмасьёс вуыло. Фермерез валано, аслад кужыменыд лэсьтэм-ӝутэм мае ке саптало, лёгало ке, чидан но быре вылды. Но гурт калык Александрлы оскиз, соин ӵош улэ но ужа, ваньбур поттэ, озьы гурт но улэ. Георгий Алексеев, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Дано ошмесо шаер, шуиськомы ми вордӥськем палъёсмы сярысь. Но музъем улысь потӥсь юзмыт вуос адямилэн юртъер котыраз усьтӥсько ке, данъяськем интые йыр висьыны кутске. Якшур-Бӧдья ёросысь адӟытонэн Анастасия Тутаева. Тань тазьы бен мон канава копаса ветлӥсько. Это у меня зарядка. Спорт тӥрлык интые лопата. Таӵе зарядкаен Якшур-Бӧдья ёросысь Пислеглуд гуртысь Валентина Андреевналы нуналлы быдэ мугорзэ кыдатоно луэ. Уго бакчаяз пичи но бадӟым канаваос, чонари вотэсысь сӥньысъёс мында. Соосты ӧд ке тупатъя, музъемысь потӥсь ву вань бакчаез изъянтоз. Вахрушевъёслэн бакчаязы лыдъянтэм трос ошмес синъёс шӧдтэк шорысь усьтӥськизы. Кылдэм югдурлы кутскон сётӥз 12-тӥ куартолэзе кисьтэм зор. Куазь зорем бере милям быдэс бакчамы котмиз, и со зор ву ян выллань, выллань, выллань тубе. Мон татӥ ручейки но лэсьтылӥ ини, чтобы вуэз мед кошкоз шуса. А вместо того, чтобы, этот, вуэз кошкыны, милям родничокъёс потыны кутскизы. Малы ву физика катъёсты тӥяса выллань тубе, пересьёс та юанлы валэктон утчаса толэзь ӵоже ни йырзэс тӥяло. Нош со вакытэ векчи ошмесъёс изъянто бакча сиёнъёсты, юртъер котырез. Копасько, копасько, но толыкез ӧвӧл. Конюшняысь ву потэ, тань ямкаосы полноесь. И кытчы мон соосты киськалом? Гидын. Мунчоын фундаментаз вуэмын ини, уласянь выллань тубе. Может, ульчаен вуоз. Ну, коркан пока ӧвӧл на ик. Пудоостэс кызьы вордӥськоды? Ну, пудоос, пол вылэ вуэз ӧвӧл на вуэмын. Таре вань сугонэ мынам уже кутскемын ини, быдэс ӵужектэмын, а кубиста, калягалэн лункаосаз быдэс ву пуке. Ветлыны уг лу, канава лэсьтӥсько, канаваосы мынам опять тырмо. Юанлы валэктон сётыны пересьёс доры ветлӥз нимысьтыз комиссия. Дэмлазы тракторен мур канава гудыны. Али канава вань, но пайдаез уг шӧдӥськы. Шӧдӥське мукетыз, ӟечлыко бакча дэри нюк тусо луиз. Комиссилэн одӥгез ёзчиез, семьялэн ӟеч эшез Виктор Вахрушев пересьёсты чакланы милемын ӵош кыкетӥ ползэ вуылӥз. Сӥзьыл туж трос зориз, тулыс туж ӵаль тудву, вернее, лымы шуяз. И туж трос тудву люкаськиз. Если кынмемын ке музъем, ву кошке ӵаль. А татын вань ву музъемын. Вот, видимо, со понна ик туэ котькуд интыын усьтӥсько родникъёс. Ветлыса телетӥ, инкуазетӥ, вань трос сыӵе интыосты адӟылӥ, но вот тазьы деревняын потэмез первый раз адӟисько. Вахрушевъёслэн бакчазы нёжал интыын, чапак соин ошмес синъёс усьтӥськизы, шуо гуртоос. Кыӵе эшшо кузьымъёс ваёз на ошмесо шаер, та юанлы валэктон сётыны луоз нимысьтыз эскеронъёс ортчытэм бере гинэ. Али пересьёс кылдэм югдурез шараян понна элькунысь инкуазь узырлыкъя министерствое гожтэт ыстӥзы. Анастасия Тутаева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Ижкарын Дерябин нимо проездысь выж сиё-дано усьтӥськиз. Тодады вайытомы, выжез ворсазы вылля арын оштолэзе. Соку выжлэн чугун кенерез но пыдын ветлон сюресэз куашказ. Выжез усьтонэз кӧня ке пол берлолы выжтылӥзы. Ижкарлэн нуналэзлы выж вуттэмын. Выльдэм выж вылтӥ нырысь ик ортчыны оскизы туннэ семья кылдытӥсьёслы. Собере ини выль объектлэсь ӟечлыксэ эскерыны быгатӥзы вань мылкыд карисьёс. Кызьы пусъемын вал ужрадын, та выжлэн кулэлыкез бадӟым, со карлэсь кык люкетъёссэ герӟа. Лэсьтӥськон ужъёс мыныку выж котырын трос техника тымиськылӥз, туннэ та ужпум сэрттэмын-пертчемын. Пусйыны кулэ, выж лэсьтэмын выль технологияя. Таӵе амалэн ик Удмуртиысь эшшо ньыль выжъёсты выльдыны, тупатъяны чакламын. Туннэ Удмуртиын Москвалэн нуналъёсыз кутскизы, соос кыстӥськозы куинь нунал. Со радын пӧртэм ужрадъёс ортчизы но, матысь нуналъёсы ортчылозы на. Москваысь куноос Удмуртилэсь куно пумитаны быгатэмзэ аэропортын ик ас вылазы шӧдӥзы, валазы. Москва делегациез сиё-дано пумитазы перепечен, удмурт крезьгурен. Собере Россия шоркарысь делегация ялан ӝуась тыл доры вуылӥз. Куноос монумент доры сяська керттэтъёс понӥзы, ожын быремъёсты буре вайизы. Митинг бере уж азьланьтӥськиз Элькун тӧролэн резиденцияз. Куноос Удмуртие вуэменызы герӟаськем мылкыдъёссэс шараязы. Трос кылъёс верамын вал валче ужан но солэн кулэлыкез, пайдалыкез сярысь. Ужрад улсын «Моя Москва» конкурсын вормисе потэмъёсты сӥлы каризы. Ижкарын туризмъя но ивортодэтъя «Удмуртия» центр усьтӥськиз. Со ужалоз чеберлыко киужъёсъя элькун центр бордын, Вадим Сивков нимо урамысь юртын. Таӵе центр усьтон сярысь вераськонъёс вазенгес мыно ини. Со нырысь ик кулэ шаерамы туризмъя объектъёс сярысь ивортодэт вӧлмытон понна. Центр Удмуртиын улӥсьёсты но вуэм куноосты улосмылэн аспӧртэмлыкъёсыныз тодматоз. Отысь ӧнерчиос тросгес ужалозы ивор шедьтон но юрттэт сётон бордын. Азьланяз центр бордын экскурсоводъёслы школа усьтыны чакламын на. Азьпалан куинь шутэтскон нуналъёс. 12-тӥ инвожое Россиын улӥсьёс кунмылэсь нуналзэ пусъёзы. 1990-тӥ арын та нуналэ РСФСР-лэн эрик басьтэмез сярысь декларация кутэмын. Нош ар ортчыса, 12-тӥ инвожое кунмылы нырысетӥ президент быръемын. 1992-тӥ арын 12-тӥ инвожо шутэтскон нуналэн ялэмын. Со дырысен та нуналэ кунмылы сӥзем пӧртэм ужрадъёс, шулдыръяськонъёс радъясько. Ижкарын со карлэн нуналэныз герӟаськыса ортче. Котьку сямен, праздниклы кутскон сётэмын луоз Ижкарез кылдытӥсьёслэн синпелетъёссы дорысен. Митинг ортчоз Александр Дерябинлэн памятникез вӧзын. Со сяна, туэ сӥлы карозы на Пётр Шуваловез. Собере ик Эшъяськон монумент дорын Россилэн нуналэзлы сӥзем ужрад ортчоз. Мукетъёсыз пӧлысь тросэз радъяськозы шор площадьын: спорт ӵошатсконъёс, концертъёс, адӟытонъёс. Праздник йылпумъяськоз 22 часын салютэн. 12-тӥ инвожое Ижкарлэн нуналаз дышем сямъя ни ик карысь кызьпу арамаын нош ик Гербер шулдыръяськон луоз. 13 часысен кутскыса ӝытозь татын удмурт кырӟанъёс чузъяськозы, пичиезлы но, бадӟымезлы но тунсыко ужрадъёс ортчозы. Туэ Гербер шулдыръяськонъёс «Удмурт Кенеш» огазеяськонлэн котырес аресэзлы сӥземын. Нош Пичи Пургаос тулыс бусы ужъёсты йылпумъянлы сӥзем праздниксэс ӵуказе пусъёзы. Праздникез дасясьёс трос тунсыкозэ малпазы, сӥлы карозы гырись-кизисьёсты, фермаосын ужасьёсты. Ӝук вӧсян йылолэз нырысьсэ бадӟым сцена вылын возьматозы. Дышем сямъя ёрос праздник ортчоз Столярово гурт вӧзын. Котькуд возёс аслыз азбар лэсьтоз, лыктэм кунооссэс соос ӝукенызы утялтозы. Ужалозы пӧртэм площадкаосын нылпиослы, егитъёслы, арлыдоослы. Егит воргоронъёс асьсэлэсь быгатонлыкъёссэс возьматозы «Кын куртчон» шоу ужрадын. Бусы шорын самой бадӟымез площадка со луоз национальной обществоослэн площадказы. Отын луозы калык шудонъёс, калык кырӟан-веранъёс, пӧртэм мастер-классъёс пиналъёслы но, егитъёслы но, вань мылкыдо пыриськисьёслы ведь. И котькуд ар ми ортчытӥськом спортивной площадка, кытын со силовой экстрим, самой кужмоесь воргоронъёсмы. Таин ваньмыз. Шутэтскон нуналъёсты шулдыр но пайдаё мед ортчозы. Ӟеч луэ.